Nah, pemirsa, hari ini kita badapat pulang dalam rangka program Basurung Pandir. Nah, di mana kami berada? Iringi ulun nah, nyaman tahu di mana kami, gitu nah. Hari ini ulun kawa bailang sekolahan sampian di SD Basirih 1 dalam rangka handak program kami namanya Basurung Pandir, Bu ai. Ulun manyurung, pian bapandir. Nah, ya lah. Nah, apa haja nang sampian handak pian sampaikan agar nang artinya pemerintah itu mandangar maupun yang dinas terkait mandangar, gitu nah. Nah, untuk selanjutnya kita bapandiran di dalam haja pulang nyaman lah. Ya kalo? Supaya nyaman, ya kalo? Nah, di luar ini kan kita artinya kada nyaman jua nih. Panas-panas harinya. Nah, kaanginan pulang kan. Nah, jadi langsung aja kita ke sana lah. Nah, ini silakan ke dalam. Inggih, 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 inggih. Langsung. Ya. Coba, monggo. Jadi kami ini kan kelas 2, jadi dua kelas. Kami datang ke sini handak betakun, gitu nah. Nah, pertama ulun menakuni dulu nah, ada apa nang rame di sini? Murid-murid sampai tak keluar nih, kenapa nih? Nah, ini Pak, ruang kelas kami justru itu karena tidak mencukupi ruang kelas, inggih. Jadi yang siang ini Pak kelas 2. Jadi setelah kelas 1 keluar, lalu kelas 2 yang meneruskan masuk di kelas 1, di ruang kelas 1. Oh, jar. Lagian nih. Lagian Pak, murid kelas 2 ini melebihi kapasitas, 56 satu kelas. Kelas yang ada ini berapa, Bu, jumlahnya? Ujar orang tuh kayak membludak. Membludak. Inggih. Kenapa ya orang katuju handak sekolah ke sini tuh? Ya, ulun pala heran jua, kayak cinta mati dengan Basirih 1. Nah. Inggih. Sebenarnya ulun sudah ulun saranakan ke Mantuil 2, Basirih 5, terus Basirih 4, Mantuil 3, masih banyak lagi di sana. Bahkan waktu itu kan sampai Juli penerimaan murid baru itu masih terbuka lebar di sana. Tahu-tahunya Pak, setelah sebagian orang tua murid kadang-kadang ada, karena kenapa si ibu itu tidak mau menerima, loh, langsung ke dinas, minta memo di dinas, tolong minta diterima di SDN Basirih 1. Mau kada mau kami Pak, sudah ada memo, kami terima. Sekalinya ibarat kapal tuh sudah, nah, inggih, dikit lagi karam. Nah, jadi jumlah kelas yang ada ini berapa, Bu? Jadi sampai kada menampung nih nah, berapa jumlah kelasnya? Empat. Jumlah kelasnya? 10. 10 kelas? Inggih. Oh, jadi itu berarti nih dua kali lah. Inggih. Jam 8 lawan jam 10 lah, inggih, gantian. Setengah 11 masuk kelas. Oh, itu kelas berapa aja, Bu? Kelas 2 yang paralel. Kahandak pian nih kira-kira apa, Bu? Bubuhan pian guru-guru nih, handak apa kira-kira supaya jangan nang kayak ini nah? Iya. Sudah ditambah kelasnya. Meneruskan yang terdahulu, Pak. Supaya bisa menampung warga masyarakat di sini, Pak. Ya, ya, ya. Iya. Karena di sini terlalu padat penduduk. Dari perumahan akhirnya membludak, tidak mencukupi. Oh, ya, ya. Iya. Begitu, tolong diusahakan supaya penambahan kelas bisa mencukupi warga kita. Nah, dan lagi di sini, Pak, musala tidak ada, untuk musala tidak ada. Jadi kami mohon semoga ini semua pihak melihat dan mendengar untuk musala utamanya, karena kalau praktek sholat itu susah, perlu ke, jadi minta musala lah, gitu. Nah. Artinya keluar jalan ya. Inggih. Nah. Jadi untuk ini kan untuk sholatnya bisa di tempat sendiri, di ruangan sendiri. Ada nggak? Tanahnya ada nggak, Bu? Ya mungkin. Nah, ada nggak? Nah, untuk ini tanahnya ini. Kalau menambah kelasnya, musala tambah, ada kada tanahnya? Kemungkinan mungkin apa ini kah di Tingkat. Tingkat, nah, oh, iya. Tingkat aja lagi, Pak, tingkat. Nah, inggih, inggih, inggih. Tingkat dua. Inggih. Nah, jar ibunya nih, memang tanah kada bisi. Cuma kalau bisa, tingkat, di tingkat lantai dua. Nah, jadi kan kawa, jadi kita sini untuk masalah ada lima. Jadi mungkin pas. Inggih. Insya Allah pas. Inggih. Bisa di ruang musola aja satunya kan. Nah. Kalau disisihkan. Inggih, nah. Sedikit disisihkan. Perpustakaan pun ada, Bu, sini, Bu? Perpustakaan tidak layak juga. Tidak layak juga, nah, Pak. Paling ujung sana. Nggih, nggih, nggih. Kakanakan malas masuk karena panas itu. Nah, mudah-mudahan dalam acara Basurung Pandir ini, dari pihak dinas yang terkait, Bu, maupun yang pemerintah Kota Banjarmasin mendengar bubuhan pian ni, nah. Mendengar dan keluhan-keluhan pian ni. Memperhatikan di SDN Basirih 1 khususnya. Nah. Nggih, kebetulan ulun kan sebagai anggota dewan, Bu, nih, mewakili bubuhan pian. Iya. Dan di Komisi 4, membidangi pendidikan. Pendidikan. Nah, insya Allah kena hal-hal apa yang keluhan pian ini akan, apa artinya, akan kita sampaikan lah. Artinya bahwa Basirih 1 ini perlu penambahan sekolahan, kelas, sebagainya. Karena tanah kada ada bisi, kita tingkat pula. Nah, ini masalahnya. Ya, mudah-mudahan lah. Perlulah kita untuk menambah kelas karena artinya ya jangan sampai dua anu apalah, bagiliran gitu nah, sampai taimbai aja seperti sekolah. Jadi nyaman gitu nah, pagi sepertaan itu nah. Nah, itu. Yang kedua, Bu, jumlah guru PNS ini berapa sih, Bu? PNS-nya 20. PNS, berapa guru? 14, 14. 14. Oke. Honornya, honornya? Tujuh. Oh, honornya ada tujuh. Alhamdulillah, ini, ini. Jadi sebagian belum punya NUPTK, oh, beberapa guru. Ini, ini. Yang bersertifikasi, Bu, banyak lagi guru. Habis bertambah? Belum, masih ada. Masih ada, belum. Masih. Baru enam. Nggih, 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 nggih. Berarti separuh lagi lah. Lebih. Lebih lah, lebih lah. Nah. Dan Bu Pandan. Ini mudah-mudahan, mudah-mudahan kita kawa menambah SD baru, Pak. Karena kita muridnya terlalu banyak itu, nah. Seandainya di tingkat jua, kemungkinan masih penuh juga. Masih penuh juga. Karena di sini termasuk jalan utama, Pak. Iya. Nggih, masyarakatnya banyak terkumpul di anu sini. Iya, terkumpul perumahan. Nggih, perumahan, nggih. Ada lima perumahan yang masuk ke sini. Iya. Nah, lalu jangannya kawa membangun SD baru gitu, nah. Nggih, lokasi baru gitu, nah. Jadi mengatasi murid yang banyak ini. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Di sini ada berapa SD, Pak? Sini, Pak. Yang masuk sini, Pak, RT. Nggih. Empat. Basirih 4. Basirih. Bungkusnya lain, Pak. 10. Nggih. 10, Basirih 1. Pak. Basirih 8. Delapan. Nomor satu. Iya. Nggih. Iya. Jangannya kawa mah anu pang menambah SD baru, Pak. Nggih. Mudah-mudahan bisa ditambah gitu, nah. Oh, iya, iya. Tanahnya kada mencukupi. Ada kan, pemerintah memikirkan kayak apa caranya kan untuk menukar tanah. Lah, kayak itu, Bu, kita sambil bajalan-jalan aja melihat. Nah, artinya nang sini, nah. Nggih. Supaya nyaman, nggih. Sementara kan di sini. Jadi kalau sudah kelas satu pulang, masuk. Nggih, nggih. Nggih. Jadi kira-kira, Bu, kita ulah ya, Bu, ya, proposalnya minta penambahan, Bu. Kemarin tuh kena ulun memperjuangkan. Mendengar tuh ada rencana dari selentingan dari dinas. Pak, jar di dinas, Basirih 1 itu dapat DAK rencana, dapat DAK. Kemarin kebetulan ulun temui, ya sudah diusulkan, Pak, cuma kada tahu usulnya apakah tak kurang lain atau kada tahu juga. Kira-kira 2000, 2018 dulu, Bu. Kami ukur nih beberapa kali ukur sudah kan, yang mau ditingkat ini, baik dari dinas, nah, ini sudah pernah diukur. Cuma tidak ada juga ditingkat-tingkat sampai sekarang. Aja kena ulun manggawilkan. Nah, iya, iya. Iyalah. Kalau gitu kita dudukan di situ sambil lah. Anu, aduh, hai. Karena kalau kelas ini bertambah, ulun minta aja kan ada musola di sana kan. Karena ulun lah, ulun guru agama di sini, Pak. Iya. Jadi sulit sekali untuk praktek sholat. Iya. Jadi kegiatan-kegiatan itu yang sulit. Nah, dinas yang terkait nih. Mendengar kalau bubuhan pian, kalau keluhan ibu-ibu, kalau sekolah, ngurus anak guru-guru sekolah, guru agama, artinya muridnya di sini bahasa Banjarnya tuh membludak ya orang. Nggih, membludak. Luar biasa itu nah. Nah, sampai di luar ini mahadang waktu, nah, mahadang masuk kelas bergantian, Bang. Nah, jadi kami mohon juga supaya dari dinas yang terkait maupun oleh kota, pemerintah Kota Banjarmasin, supaya juga memperhatikan sini nah, supaya anak-anak kita nyaman, belajarnya nyaman gitu nah. Nah, jadi ulun baiklah, artinya sangat prihatin lah melihat ini ya lah. Nah, memang kan sekolah sini terkenal kan bagusnya lah nah, mutunya itu nah, makanya tuh orang memilih ke sini itu. Seandainya kami nggak menerima aja, Pak, bukan hanya dua kelas, empat kelas bisa masuk di sini. Nah, makanya itu. Nah, itu. Padahal kami kan dua kelasnya masih banyak yang hendak gitu. Oke. Jika seandainya ruangannya ada, mungkin sampai tiga atau empat bisa di sini. Gitu. Cuma karena kami terbatas, Ya, ya. lalu kami kan kami batasi. Nah, jadi apa yang telah kita sampaikan di sini dalam Basurung Pandir ini pula, mudah-mudahan dinas terkait juga mendengar, pemerintah kota pun mendengar apa nang keluhan bubuhan pian. Mudah-mudahan artinya 2018 ini atau 2019 sudah terlaksana masalah untuk meningkat sekolahan ini nah, supaya anak murid kita ini sabarataan nyaman sekolahnya. Gurunya nyaman, gurunya nyaman, muridnya nyaman. Nah, ini mahadangi masuk kan nyaman gitu nah. Kalau untuk perbaikan sekolah ini adalah dana dipakai adalah? Ada, ada sebentar ini muncul halaman sebagian dia. Ini mau ditambah lagi. Jadi kalaunya acara-acara sekolahan nih bak nih lah. Ini acara kamu kasih lah. Supaya upacara itu mudah lah. Ah, kalau gitu baik kita melihat ruang kelas ya pulang lah. Kalau pindah apakah pulang? Iya, iya, silakan kita pulang. Supaya nyaman itu nah. Ya lah. Ayo. Kami ini, Pak, sangat berterima kasih atas Nah, itu. Ruangannya kecil, Pak, nah mohon perhatiannya ya lah dari dinas yang terkait nah. Orang mahasiswanya banyak, siswanya nih banyak nah. Nah, kayak apakah konsentrasi bunyi belajar lah dengan orang yang banyak ini nah. Panas. Panas lah, Ding. Nyaman aja lah, Ding, sekolahnya, Ding. Jadi belajarnya, Pak, kurang konsentrasi, kurang nyaman lah karena sesak, Pak. Ada yang bertiga, Pak. Seharusnya ini 32 aja lah. Ya, 32 seharusnya. Hah? 32 seharusnya. Ya, seharusnya 32 gitu nah. Karena ya kayak masuk kelas 2 tuh 55 malah ada satu kelas. Ini berapa kelas aja kelas 6-nya? Kelas 6-nya dua. Dua kelas lah. Oh, jadi dua kelas. Kelas 3 sama kelas 3, kelas 4 yang tiga kelas. Kalau akhirnya kita sampaikan pula di dalam dinas terkait, mudah-mudahan ada perhatian lah. Nanti tahun depan ini jangan kayak ini lagi gitu nah. Nyaman aja lah nang sasak ini melajari, Bu? Ini apa? Agak pengap, Pak. Pengap lah. Ini kan cahayanya masuk. Kalau lihat papan tulis agak apa nih? Pantulan lah. Ini pantulan, jadi kabur tulisan. Kalau ditutup kenapa? Ditutup sama kardus sudah tapi tetap tembus. Kadang terlalu gelap kan, jadi dikasih lampu. Ini jumlah muridnya berapa? 36. Kelas berapa? Kelas 3. Kelas 3. Yang kelas 3 kan tiga buah. Oh, tiga kelas. Inggih, tiga kelas, 3A, B sama C. Sama seperti yang 36 lah, Bu, tiga kelasnya? Inggih, 36 juga semuanya. Jadi alhamdulillah ulun datang ke sini hari ini nah. Jadi melihat langsung. Nah, karena ulun sebagai wakil bubuhan pian ini jua. Kan wakil dari bubuhan pian nih. Nah, ulun pas di Komisi 4 jua menangani masalah pendidikan ini. Jadi nyaman jua. Salah lo kira ulun benarkan lawan kepala sekolahnya, lawan sekretarisnya si Sarwani, Pak Toto, kepala KPD-nya, lawan Pak Nuryadi gitu apa sampai. Supaya ini segera tahun 2018 kita tambahi gitu nah. Iya, Pak. Oke, oke. Semoga ini bisa melihat, bisa mendengar dan melihat. Nah, ya lah. Dari dalam. Oh, dari dalam. Ini khusus siswa. Nah, 578 kan? Ya, ya. Nah, bergantian. Mun nang karena apa nih? Bisa ada tangan lawarnya. Tiga kelas bisa. Nah, makanya itu. Nah, mohon lah dari dinas yang terkait, dalam hal ini WC-nya diperhatikan lah. Untuk ya kenyamanan lah sabarataan itu nah. Supaya artinya biar antri kada lawas antrinya gitu nah. Nah, karena kamih ini kalau diarit itu nah ya lah. Diarit bisa jadi penyakit, Bu ai. Penyakit. Nah, itu. Nah, mudah-mudahan apa yang pian sampaikan tadi lawan kami, mudah-mudahan dari pihak terkait, khususnya Dinas Pendidikan, khususnya di Kota Banjarmasin maupun yang di provinsi, kalau artinya sudah melihatlah apa yang telah terjadi, apa yang ada di sekolah sini. Mohonlah bantuannya, misalkan ya meningkatkan, ditingkatkan sekolahannya kalau untuk menampung murid-murid yang ada ini nah. Lebih cepat, lebih baik. Nah, mudah-mudahan lah 2018 ini di sini kita anggarkan. Nah, kita mengharapkan sekali pula tolong ulahkan proposalnya, Pak. Julung ke wali kota, julung ke dinas, lawan ulun sebuting. Lawan dinas, lawan DPRD sebuting. Ulun minta, ulun sebuting minta arsipnya. Supaya ulun kawa mangutak pun itu nah. Oke. Menggutak pang ngarannya, menggawi-gawi nah. Ngarannya digoyang. Kayak dianggarakan baik nah di sini lah. Nah, muridnya sih banyak kan gitu nah. Oke. Tadi kan kita mulai sorang, artinya menghadang masuk kelas itu nah, kelas satu bukannya di luar gitu nah. Jadi di luar dulu belajar. Nah, itu. Ya ada mudah-mudahan lah, Bu, apa yang kita datang ke sini, minta maaf jua nah. Mungkin dalam hal ini kan jam belajar nih, ya kalau mudah-mudahan artinya kada mengganggu bubuhan pian, kada kalau pula. Ada. Nah, untuk bapak-bapak ini lah. Demi Nah. kelancaran pendidikan, nah, ke depannya. Ulun handak marata apa ya di sini nah. Artinya pendidikan tuh sama berataan. Iya. Nah, itu jadi jangan sampai kayak SD 10 Basirih itu nah, kan kada ada orangnya nih. Nah, supaya anak-anaknya, nah, dengan mudah soalnya kan belajar, ya. Gurunya juga mudah memberikan materi. Sana kan muridnya jumlahnya 70 ikung ya, Bu ai. Oke. Ulun ada ke sana semalam tuh. Nah, artinya guru-gurunya boleh katakan juga sama mengeluh, Bu ai. Karena jembatannya kada ada, jalannya kada ada, aksesnya cuma jangan perahu. Nah, anak orang mau mungkin sekolah di sana, ya Allah. Jalan kada ada gitu nah. Nah, jadi alhamdulillah begini ya. Lokasinya susah. Ya, emang di sini orang kena tahu bang, SD 1 nih jar orang banyak tuh favorit. Nah, itu dah. Diketujui orang banyak. Nah, jadi jarnya nah, keluar sini lah. Nah, ujarnya wai cinta mati sama Basirih 1. Nah, lo, iya. Ujar lo jatuh cinta. Nah, jadi ini ujar guru-guru ini tertua di Kota Banjarmasin SD ini nah. Tinggi. Nah, jadi Mulai di pinggir sungai. Nggih, mulai di pinggir sungai berpindah pulang ke sini nah. Oh, SD Tarik, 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 ya Allah. Nah, alhamdulillah gitu nah. Jadi mudah-mudahan dengan usianya, berapa dia usianya sekolahnya adalah Berapa, Pak? Nah, 54 berdirinya di sini nah. Nah, ulun terima kasih banyak dulu lah bubuhan pian, karena kita mengingat pian mengajar juaan. Kami jua waktunya terbatas jua. Jadi ulun terima kasih bubuhan ibu-ibu, bapak-bapak lah menerima kami sini nah. Dalam rangka program kita ini Besurung Pandir. Ya maksudnya ya tujuan kita ya ini, Bapak, ya. Pendidikan, artinya demi pendidikan, pembangunan yang generasi lain, nah itu penerus seberataan, nggih. Bangsa. Jadi supaya masyarakat ini tahu seberataan gitu nah. Nggih. Kondisi kita ya kalau. Nggih. Nah, itu jadi pemerintah juga melihat, wali kota pun melihat, Terkait. Dinas terkait pun melihat kondisi sekolah sini nah. Jadi tujuan kita itu karena ulun sebagai wakil bubuhan pian ini kan kebetulan ulun di bidang pendidikan, ulun harus tahu wai sebenarnya apa yang terjadi di sekolah masing-masing ini nah. Nah, kita mungkin ulun di sekolah mana lagi gitu nah. Jadi ulun terima kasih. Sampai di sini dulu lah pertemuan kita. Apa yang pian sampaikan, ulun kita berkisah jar ulun bubuhan pian, bubuhannya gini nah. Karena Nah, jadi ulun kalau. Nggih. Kami guru-guru di sini beserta staf sangat berterima kasih banyak dengan kedatangan pian-pian ke sini pada hari ini demi untuk kelancaran dan demi untuk kenyamanan. Nggih. Pendidikan yang seterusnya. Nggih. Jadi program ulun ini, Bu ai, ngarannya berterima kasih. Program Besurung Pandir. Nggih. Ulun manyurung, pian bawa pandir ya, Pak. Nah, ini. Assalamualaikum. Apa habarnya dudukan di sini, penikam, Deng? Madangi giliran sekolah kah? Oh, kelas berapa, Deng? Oh, dua bertahan kah? Oh, alhamdulillah, nggih, nggih. Jadi, dalam kunjungan kami, dalam acara kami ini, Basurung Pandir, bahwa pertama, kehendak ibu-ibu dan guru-guru ini, mohon kelasnya ditambah lah. Karena tanahnya kadada, ditingkat. Karena jumlah muridnya 576, 576 murid. Nah, akhirnya sekolahan kada menampung. Artinya kada menampung tuh harusnya 32 menjadi 36 per 37 satu kelas itu, nah. Karena kebanyakan orangnya, kebanyakan muridnya gitu, nah. Itu pertama. Yang kedua, masalah anu, handak jua tuh, nah, di masjid, di sekolah ini punya musala sendiri. Jadi guru agamanya ada, musalanya ada jua. Jadi nyaman bubuhan guru-gurunya itu mengajarnya itu, nah, untuk memberikan pelajaran kepada murid-muridnya kalau punya musala sendiri. Yang ketiga, kesimpulannya adalah bahwa perpustakaan masih kurang. Artinya ada, tapi tidak layak. Yang keempat, masalah WC. WC-nya ini kan ada empat. Muridnya 576. Artinya, kalau handak bahasa Banjarnya itu kan kami timbai ngalih. Nah, artinya alih banar gitu, nah. Jadi, kalau bisa, dari pihak pemerintah yang terkait dan pemerintah kota memperhatikanlah hal ini. Artinya, tanahnya masih ada. Tanahnya masih ada untuk membangun WC tersebut. Mohonlah perhatiannya. Jadi, itu saja. Terima kasih. Basurung Pandir sampai di sini dulu. Sampai ketemu yang akan datang. Kami kada tahu lagi yang akan datang ke mana pulang kami nih. Kami terus Basurung Pandir nih, artinya handak bajuuk terus bahasa Banjarnya tuh, nah. Ke mana-mana kah kami kena. Nah, itu. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.